أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا حبيبنا ونورنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، ولا سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. منی براساں اور عزیز محترم سنگتاں، اللہ ءِ حمد و ثنا ءِ رند، اللہ ءِ توصیف ءِ رند، اللہ ءِ نبی نور محمد علیہ الصلوۃ والسلام ءِ نعت ءِ، آئی تعریف ءِ رند، تمام انبیانی سرا سلام ءِ رند جو اللہ تعالیٰ ءَ وتی سلام راہ داتا، تمامانی سرا وتی رحمت راہ داتا، اور تبع تابعین، شہداء، صدیقین، صالحین، صائمین، تمامانی سرا اللہ ءِ رحمت نازل بہ بی، تمامانی سرا اللہ ءِ برکت نازل بہ بی۔ حضرت آدم ءَ چہ لے کر ہرچی تک مخلوقات زندگی ءَ دنیا پردہ کتا، اللہ تمامانی مغفرت عطا فرمائے۔ اے مقدس ماہ ءِ برکت ءَ چہ منی براساں، مئے چند ساتھیاں کچھ گپے کو کہ بھئی تو کچھ گپ نہ کنے، خاص طور پر رمضان ءِ حوالے چہ۔ دراصل ما اکا سمجھدار نہ ایں، اکا زانتکار نہ ایں۔ ما تو کوشش کنیں کہ کوئی براسے کرا، کچھ عالم دین ءِ کرا فیض حاصل بکنیں اور کچھ چیزیں مئے دستا بے آ را ہم درشان بکنیں۔ منی براساں، من کچھ گپ کنگ لوٹیں، شاید اے منی نزانتکاری ءِ یا ناسمجھی ءِ یا کم علمی، لیکن مئے گپاں ہمیشہ کنگ لوٹوں کہ منی دل سچی اور وتی قوم ءَ را ما گندی اور مئے کچھ معاملاتاں من لازم آیاں شیئر بکنی تاکہ نہ کسی سمجھا بیتے۔ اور اگر اے گپانی تا کسی دل آزاری ہم بو تو منا معاف بکنے، تا دنیا اور آخرت۔ سجنا چہ پہلا بر ایشیں واجہ کہ انو جیسا کہ زیارت ٹیمیں بازے مئے ذکری جماعت مردم، مئے قوم، مئے راج، انو سجیں ماشاءاللہ زیارت سرگتگاں، باز شتا، باز انگتا روگئیں۔ اللہ نا ان زیارتاں قبول بکن۔ تو لہذا من ہمیں بنا کچھ گپ کننگ لوٹگوں، چیا کہ بچا ما بازی یوٹیوب توکا، بازی چینلیں توکا، بازی ذکری جماعتانی حوالہ چے غلطیں ابر گوشگے حوالے چے تو منی دلا ستا کہ مرچی میں گپاں بکنی تاکہ منی ہم سمجھا بے، منی قوم ہم سمجھا بے، مئے استاد و کاملانی ہم سمجھا بے تے۔ مئے کہ علم نہیں کہ ما دیما شیں گپ کت بکنیں۔ سجنے پہلا شیں کہ بازیں براسانی واسطہ، بازیں قومانی واسطہ منی یک ریکویسٹ ہے، منی یک التجا ہے کہ اگر شما زیارت روے، زیارت شریف یک انٹرٹینمنٹ جاگہ نہیں، یک تفریح جاگہ نہیں۔ آنگو مردم ہستیں، وتی عبادتا رو، وتی روچگان کرو، وتی شریں عملان کرو۔ اے نہ کہ آنگو ٹک ٹاک ببنینے، پوٹو پکشے اور نیٹا بدے اور بگوشے کہ بھائی مئے چینلا سبسکرائب بکنے اور شیئر بکنے اور دیما را دے۔ اے باز افسوسے ابرے۔ لیکن اے افسوسے ابر من اے نہیں کہ مئے قومے کوئی مردمان کتا۔ مئے افسوسے ابر ہمیشیں کہ مئے قومے کچھ نازانتکاری، ناسمجھی اور اکا یقین کنگ مردمانی سرا اور سادگی انتہائیں کہ کسے بھی کہ بیا زیارتا پوٹو پکشی، ویڈیو ببنینی، زگرانے چابی پچ بکاں۔ اول تو زگرانے چابی ہی نلگتا، بیا ٹک ٹاک و مندی آپا آئی میڈیا بداں و پا آئی بارہ مختلف علماء و عالم دین غلطی ابر کشگ۔ تو باز دکھ کے ابرے۔ انو بچا ما چارگیاتا یوٹیوب توکا، جو شاید پرکے ٹیم نہیں، تو وداؤٹ زیارت ٹیما کچھ دو بچکاں بائک سرا روگیاں، باقاعدہ طور پر ویڈیو بنگیاں اور شتاں گو کس بی نے واس ذکرکانے گیٹارا پچ کو اور باقاعدہ طور پر مزاق کنگیاں، وضو کا بھی نیا، اللہ نام گرگے بھی اناں ڈائریکٹ اترگیاں، اے بھی ذکرکانے، اے پوٹو، اے چوشیں، اے آئیں، اے کسانیں جنان ذکرکانے، اے مردان ذکرکانے اور منی ویڈیو پچارے اور استیں آرا شیئر بکنے اور سبسکرائب بکنے۔ باز افسوسے ابرے۔ افسوسے ابر ہمیشیں کہ اے کوئی تفریح جاگہ نہیں، اے عبادت جاگہ۔ من زیارت کمیٹی مردمان چے، انچارج چے ہمیں ریکویسٹ کنی کہ واجہ حضرت صاحب پلیز شما جننے جو سیکورٹی نشتگاں، بھائی شما وداؤٹ زیارت ٹیما شما کائیگا، شما کجانگو روگ لوٹگے؟ شما چونیں مردمے؟ لیکن افسوس کس دوستی نہ کن۔ انو حالت کا من زیارت شتو ما چار تربتا تا، تو ما چاروں کہ واجہ تو سیدھا برو، نہ سیکورٹی دا پاس کی دسکاں تو کجانگو روگے، بس کلی کو زیارت روگے، بس خاموش بی، چاہے کوئی بھی قومے مردمے بی، کوئی بھی جاگہے چے بی، آ ترا اجازت نہ بی۔ تو بھائی پہلے شناختی کارڈا تو پچار۔ تو واجہ کجے مردمے، چے کنگ لوٹگے زیارتا اتگے بھائی، زیارت ٹائمنگ نے چون اتگے؟ تو درے مردمے نے، لیکن آرا اجازت بدے۔ نو اما جو مردم تصویر و پوٹو بنگیں زیارت توکا جو یوٹیوب ءَ ما چارتا گوشیں کہ بھائی ما کسان جتوں زیارتا، لیکن انو مستیں ادا اتکوں وتی یوٹیوب ءَ سبسکرائب کنگ واسطہ تکنا زیارتا اے جاگہ ایں، اے پلان پلان جاگہ ایں۔ اور ما گندو کس ءَ را منع بھی نہ کنگ ایں، نہ مرد وضو کنگ ایں، نہ دیما شو ڈائریکٹ ذکرانے گیٹا پچ کنگ ایں۔ اے مردم جو ہستے نا، اگر شما نظر نہ کنے واجہ صاحب، براساں منی عزیزاں، باندا امی پہ مردم کایاں بم بلاسٹ بھی کنا۔ امی پہ مردم کایاں مئے قوما را رندا برا بلا بھی گوشاں، مئے مازگو را رندا برا بلا بھی گوشاں۔ تو باز افسوس ہے۔ تو لہذا چوشیں مردمانا وداؤٹ زیارت علاوہ، رمضان علاوہ، وشی شپ علاوہ، بھئی شما اتئے شما کئے اور شما روئے، شما دور دور وتی جا وتی ایسے تفریح بکنے، کوئی ڈیمے سرا بروئے، لیکن زیارت کانے ذکرکانے توکا آنگو یہ پوٹو کشگ و انٹرٹینمنٹ کنگ اور یہ سب یوٹیوب اپلوڈ کنگ، یہ چیز مبی۔ انو تو باز افسوسے ابریں کہ جب بھی تو پچار مئے چوگانانی جو ویڈیو آں اپلوڈ کتگاں ہستیں، انٹرنیٹ ءَ داتگاں۔ بعضی مردم آنا کمنٹس کنگیں اور بعضی مردم آنا زا دگیں، بعضی مردم آنا برا گوشگیں، چکا تکلیف بی۔ یار شمارا دگی جاگہ چیز نہ ملتا، شما زیارت سرا روے، زیارت ایسی ویڈیو اپلوڈ کنے، وہ پر چوگان اپلوڈ کنے، تاکہ مارا ہستیں سبسکرائب بھی ملی اور مارا شیئر بھی، مارا کچھ پیسہ بھی ملی۔ افسوسے ابرے وتی قوم سے منا باز دکھ بی کہ یار شما چوشیں چیا کنگ لوٹگے۔ شما برو گڈانی ءَ بروئے، اتلا بروئے، بیلے ءَ بروئے، لندن ءَ بروئے، کینیڈا ءَ بروئے، شما آ جگہ مری ءَ برو، آ جگہ شریں پوٹو پکش، سبسکرائب بکنے بھائی۔ نو آنگو چوگان بیگیں، آ مرد وتی حصے ٹائٹل ءَ دگیں بھائی، منی چینل شما چارتا اور شما سبسکرائب بکنے اور شیئر بکنے۔ تو لہذا یہ چیز مبی۔ منی گپے مقصد ایشیں کہ کوئی بھی مردم رمضان علاوہ شب برات ءِ علاوہ کوئی بھی مردمے انچو روگیں بائیک ءِ سرا، ابی توکا زیارتا پترگیں تو انٹری بیگا، دوست آرا بکا سیکورٹی بھائی، تو روگے کجانگو؟ تو چے کنگ لوٹگے؟ اور کسے رو تو آنگو سیکورٹی آئی فالو بھی بکائی کہ بچہ کجا سرے روگے؟ کجانگو پوٹو کشگ لوٹگے؟ انی تو آلا تو پچار، یوٹیوب ءِ توکا آ ابی ویڈیو بنگیں، ذکرکانگو پترگیں، گیٹا پچ کنگیں، کس بھی آرا منع کرنے والا نیست، کس آرا ابر کنوک والا مردم نیست۔ آ پوٹو کشگیں اور آ گوشگیں کہ بھئی ذکرکانے، اے سبسکرائب بکنے، چے ما چو کمزور معمولی مردم بنتگیں۔ منی براساں، اکا مردم سادہ مبی، اکا مردم اسے، اکا بھی عاجز مبی کہ وتی تمام معاملات آئی ہینڈ اوور بکا۔ بندہ ہمے مردم دیما رو مارا غلطی ابر گوشی و برا بلا گوشی۔ باز افسوس ہے۔ بلوچ قوم تاریخ ءِ توکا انچیں غیرت مند قوم بوتا کہ کسے اگر آئی ماس پسے بارا یا گوارے بارا کسے گپ کتا، آرا باز تکلیف بوتا۔ تو منا باز دکھ بی انچیں گپاں مردم کناں کہ ایلے ذکر ءِ مردم رواں گو ننگا بیا جان شوداں مردیں دیما، جنین دیما، جنین مردان دیما، افسوس ءِ ابرے۔ اور آ کوئی نیو، آ کوئی ابر ہام روچا نبی۔ مقدسیں رمضان المبارک ءِ روچا، شب برات ءِ روچا، وشی شپانی روچا چوشیں ابراں لیکا کن، شیئر کن۔ افسوس ءِ ابرے کہ اللہ نبی ءَ بھی آخری حجۃ الوداع خطبہ کا گوشتا کہ شما کسی جھوٹا خدا را بھی زامت ہے، من شمارا منع کری۔ باندا شمے خدا برا غلطیں گپ کا، اے مئے آخر دو جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پرمینتا، لیکن افسوس، ما گپ تو کن لیکن مئے پیروکار نہ۔ اللہ قرآن تا فرمائگا، لا اکراہ فی الدین، کوئی جبر نہیں۔ اور جو تمہیں سلام بھیجے، تم اسے کافر نہ کہو۔ تو کیا یار کافر گوشگ والا مردم؟ او سکیا دیم اللہ ولی بنت، او سکیا دین اسلام بارہ سمجھت، اللہ نیک سوالی بدل شامل بو، بلکہ تئی دیم صاحب تعالی اللہ جنم ببا اور اللہ آرا جنتا ببا۔ شیطان بھی اکا عبادت کت، لیکن ای تکبر غرور ایک کام کو بو کہ آئی ہستیں اللہ گو کہ تو دارا چے آرا جنم ءِ نصیب لکھت۔ تو اکا عبادت گزار مردم جب مخلوقات، شیطان جو عزازیل دوست بوتا اللہ، آرا اللہ گو برو پٹل کہ تئی نصیب دوزہ۔ گورا منی لالا، گورا ما وتی عبادت سرا، ما وتی روچگانی سرا، ما وتی عالمی دین سرا وتی ما سے اکا وتر ناز و نخرہ مکنے کہ بلکہ شاید ما جنت آ رویں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جنت شی آسان جاگہ نہ، جنت قربانی نامی وجہ۔ تو لہذا چوشیں ہبر خاص پہ رمضان توکا مئے عالمان چے، دگہ عالمان چے دست بڈی کہ تصاد ملوٹے، جنگ مکنے، خود پہ خود استیں، یک دو استیں نکتہ چینی کنگ یل بدے۔ پہلا چے مئے بلوچ قوم باز کئیو معاملات کا پستا۔ بچا مئے گپا ہمیشہ گوشگ لوٹوں واجہ کہ بچا نمو یوٹیوب توکا چارگا لگوتوں گو آنگو تو گوشگیں کہ یک جنکے گوشگے بیا نمازی جم بچکے گما نمازی بچکے ما ای سور کتا او تتا او ذکری قوم پارٹی باز جنگ جدل کنگے و پہ علماء خطبہ دگے اے بارے گوشگے کہ افسوس کہ بھئی آ نو جنک مسلمان بوتا، نو شمارا یل بدے۔ افسوس، افسوس، افسوس۔ او منی براساں، اللہ نبی پرمینتا، جس کا پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ ہو، جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہو، وہ جنت میں کیسے داخل ہوگا؟ مئے تو پہلا کلمہ ہی لا الہ الا اللہ، مئے آخری کلمہ بھی لا الہ الا اللہ ہے۔ آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر وخير شر من الله تعالى بعث بعد الموت. مئے عقیدہ مشرق ختم۔ ما اللہ سرا، تمام انبیاء سرا، آخر دو جہان سرا، تمام امامون سرا مئے عقیدہ ایں۔ خیر تمہارا کافر گو، اللہ تعالی جزائے خیر بدا۔ تو کافرا بھی کافر گوشگ نہ کنے چے، اللہ فرمائے کہ جو تمہیں سلام بھیجے تم اسے کافر نہ کہو۔ لیکن مئے بعض علماء عالم دین خاص طور پر رمضان توکا اور استیں بزرگ ماہین توکا جو مردم روچگی ما ایک دعا برا بنا لگت گے گوشگا۔ اللہ نبی پرمینتا صلی اللہ علیہ وسلم کہ آخری دور کے بعض علماء فساد پھیلینا، آ دور نو ہمیشی۔ علماء نے چاہیے کہ یک دو محبت، امن اور بھائی چارگی درس بدے۔ اسلام سلامتی دینی، اسلام دین اسلامی، مذہب انسانی تھے وجہ، لیکن مردمان کا چوشیں کنسنٹریٹ ہی نستے۔ ہائے، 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 ما چیر بوشیں، کجا گروگا بکنی لالا منی۔ اللہ مئے قوم و یار و اصحاباں، علماء عالم دین نشی عقل اوش بدا، سمجھ بدا کہ چوشیں مائن توکا ما وتی عبادت بکنیں، ما وتی روشگ بداریں، ما کسرا برا بلا مگوشیں۔ اسلام ہمے چیز تھا درسا دا۔ اسلام معنی سلامتی۔ اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك يرجع السلام، حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دگہ افسوس، دگہ بھی گپے من گوشگ لوٹیں۔ گوادر تو کا جنکے سے انیتا نامے، ماشاءاللہ شو بزنس کا باز مشہور ہے، ہر جگہ رو فوٹو ویڈیو بننی، اپلوڈ کن، شیئرنگ کن۔ بچہ آئی بھی یوٹیوب سرا آئی بھی گپ اتگاں، جو گپاں گوش دارے باز تکلیف بھی۔ جیسا کہ آ جنک رو گوشی کہ مانگو سیلی مل گشتگو، ما ذکر کنے آئی فوٹو ڈاؤنلوڈ کوتا، ذکر کنے فوٹو پیجانتا، ذکر کنے نشتا۔ یک مردمے باقاعدہ آرا دھمکی دے گئے کہ بھائی تو ذکر کنے نشتگے، تو اسلام آرا یل داتا، ترا ما گٹا گری کشی، تو دستا پک پہ دی حالا برے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاپرانی گما بھی مہم بوتا، سجنی ما پیار کتا۔ یک روچے آخر نہمدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وتی یار و اصحاب صحابہ میں نندگا بھی، یک یہودی گزر بھی، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پات کے، پات کے۔ صحابہ گوشن، یا رسول اللہ، تو پات تے چیا؟ گوشی، ما پات تو ہمیں برا کہ اے یہودی چے میں علی پہ سکتا، قیامت تک منی استاد ہے، شما بھی ہمرا فالو بکنیں۔ اللہ اکبر۔ نبی شان، نبی حسن و اخلاق، نبی حسن و جمال۔ واہ واہ۔ بے شک، بے شک۔ ما آما ہی منوکی۔ کسے کہ آ نبی نہ منی، آ ویسے ہی کافر۔ ما گوشیں لا۔ اچھا، بعض مردم گوشاں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، او بھائی، میں عبادت کا ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نام ظاہر ہے، لا الہ الا محمد رسول اللہ، من نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربان، سر چماں قربان۔ و تمام انبیاء سے کلمہ کاریں۔ لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ۔ یعنی اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ حضرت آدم اللہ تعالی برگزیدہ بندہ بوتا۔ اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ اللہ نوح را نجات دا مرد قوما چے۔ اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ اللہ سے ابراہیم وتی دوست و خلیل بننت۔ اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ بے شک حضرت اسماعیل اللہ نام سے ذبیح ہوتا۔ لا الہ الا اللہ، اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ موسیٰ اللہ کلیم دوست بوتا، ہم کلام بوتا۔ لا الہ الا اللہ، اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ حضرت داؤد اللہ کلیپا بوتا۔ لا الہ الا اللہ، اللہ سوا کوئی معبود نہیں۔ حضرت عیسیٰ اللہ حکم روح بوتا۔ لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آخری نبی۔ عمری براساں، نبی رند کوئی بھی میں عقیدہ مطابق کوئی بھی اتا امام بوتا، تبع تابعین بوتا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم عقیدہ آخرت ہے۔ ما اسے بالکل یقین کریں۔ لیکن کچھ مردمانی شیطانی فتنہ چے گپ و جنگ و میڑنگ و پلنڈیا چے ہستے، نزانت کری گپانا سے ادا کنگا چے ہستے، جنگ و تساد کنگ بوتا۔ تو لہذا چوشیں گپا چے وترا پریس بکنے، محبت امن درس بدے۔ اور دگہ ما گپے کہیں لوٹی، جیسا کہ میں ذکری قوم جماعتاں جو اکثر پہلے چوگان جتا بوتا کہ مہدی ببر منا باغ جنت، اور منی براساں اے مہدی جو ہستے نا نور محمد ہے، یک لقب ہے، جیسا کہ محمد نامہ چے یک لقب ہے، احمد، قاسم، محمود، احد۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مہدی بھی محمد یک لقب ہے۔ اے جو مہدی استعمال کرنے بیگے، محمد آرے نازن بیگے۔ آدی اللہ نامے، ہدایت یا ہدایت دیگ والا مہدی محمد نامے۔ ہدایت یافتہ۔ اے بندہ براساں، شما کجانگو شتگے؟ و شما چے کنگے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دگہ چوگانی میں براساں انو اے چوگانا صحیح کتا، کہ اللہ بیور منا باغ جنت، اے باز بہترین ہے۔ اور منی، میں تی براس و ذکری قومانا ما ہمیں ریکویسٹ کریں کہ پلیز یک چوگانے جو اکثر شما کنے، آئی تبدیل کنے۔ دراصل میں دگی قوم براس مردم، دگی عالم دین، دگی قوم مردم مارا غلط سمجھا کہ مہدی امام پیغمبرانی۔ او منی براساں، دراصل مہدی محمد ہی نامے، تو لہذا شما بگو محمد امام تمام پیغمبرانی۔ تاکہ مردم پسمجھا کہ بھائی، اے محمدی ہی پیار اور محمدی ہی منوکاں، محمدی چاہنے والے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مہدی محمد ایک لقب ہے منی بابا، شما چیا سرپد نہ بے۔ اللہ اکبر۔ گوشی ذکریانی کلمہ الگی۔ اللہ اکبر۔ منی براساں، ذکری گوشی کلمہ وانا لا الہ الا اللہ ملک الحق المبین، نور پاک، نور محمد، مہدی رسول اللہ، صادق الامین۔ براساں، ما شمارا خلاصہ گوشگ لوٹی کہ لا الہ الا اللہ ملک الحق المبین بارے حضرت علی کرم اللہ چے پرمنتا کہ کسے لا الہ الا اللہ ملک الحق المبین، یعنی اللہ سوا کوئی معبود، طاقتور، کوئی عبید دگے نے، مبین، سچائیں، برحق۔ کسی اشیا بادشاہ اے آیت بوانی، اللہ تعالی آئی قبر وشتا ایشی ختم کن اور آسی رزقت کوئی اضافہ بی۔ حضرت علی کرم اللہ پرمنتا۔ منی براساں، اے کلمہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روضہ مبارک تو لکھتا، 24 مرتبہ نبی حسن جاری تو لکھتا، اجے گیٹس لکھتا۔ فرق شیں، فرق شیں منترا گوشی، لا الہ الا اللہ ملک الحق المبین، محمد رسول اللہ صادق الوعد الامین۔ چے فرق کی؟ اے مردماں چی چوگان کتا، بیت کتا، نور محمد، محمدی انچو عشق عاشقانہ بوتا، محمد را نور گوشتا، محمد را مہدی گوشتا، محمد را قاسم گوشتا، محمد احمد گوشتا، ہمیں نازنگا چی اشاں وتی عشقت کے چیزیں مان کتا۔ دراصل کلمہ ہی نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم صادق الوعد الامین، یعنی وعدہ سچا اور امانت دارے۔ یہ تو کلمہ نبی روضہ مبارک لکھتا۔ یہ میں دعایت کر استعمال کریں۔ لیکن مردم گوشاں روی ذکرین کلمہ چوشیں۔ اللہ اکبر۔ اے منی براساں، ما کیرا سمجھینی، کیرا سرپد بکنی۔ منی مقصد یک میسج دے گی، وتی قوماں، وتی یار و اصحاباں۔ پلیز زیارت کمیٹی توکا کوئی انچیں مردم شما نزانے، انچو آرا سے انٹری مکنے۔ اور دومی، خدا واسطہ کہ منی میسج ء ہر جگہ فارورڈ بکنے، اسپیشلی وتی قوم ء توکا، قوم مردمان، دگہ مردمان مہ گوشے، وتی قوم مردمان فارورڈ بکنے کہ بھائی، رمضان ء علاوہ، 27 ء علاوہ، شب برات ء علاوہ کوئی بھی آنگو ایک انچارج سیکورٹی ایر بکنے کہ بھائی، عبادت ٹائم بیگیں، صلات ٹائم بیگیں، تو صلات ٹائم نہ بیگیں، آرا ذکر کرنا تالا بجا۔ تاکہ کسی انٹری مکاں اور وتی فوٹو مبنینی اپلوڈ مکاں۔ میں ماس گوارا میں جنی آدمی نے فوٹو انت ظاہر کہتے، چوگان کنگے، آنا اپلوڈ کنگے۔ یہ اپلوڈ آتی ختم بکنے، شمارا چیز کوئی فائدہ نہ ملی، شما دینی دنیا برباد بی۔ منی بابا، کوشش کنے کہ وتی استیں براساں، وتی گواراں سیٹری بکنے۔ چوشیں جنی آدمی چوگانا لیک آؤٹ مکنے۔ میں تو عقیدہ مطابق ما استے کوئی مردمان استے برابر نہ گوشے۔ چے کہ تو اسے جب مکہ بھی برو، تو مدینہ برو، آنگو جنی مردم اللہ طواف کنگے۔ چے کہ کسی در کوئی شک شبہات ہی نیستے۔ اور کسی در شک شبہات بھئی، گورا ہر جگہ برابر نہ گوشے۔ منی براساں، اگر کسی دل آزاری بوتا، کسی دل رنج بوتا، تو مارا معاف بکنے۔ اور کوئی ذکرانا ذکر کانے علاوہ کسی نبی آنگو ہما صاف کنو اور ہما شودو ہم جگہ تالے بجان۔ کوئی بھی ان نون مردمی کے وجہ سوری دا، یہ ایسے انٹرنیٹ میں جاگا نے، تراشی پوٹو کشی ڈننا پہ کشے۔ شما وتی نیٹا دے، انٹرنیٹ دے، مارا بدنام کرن دا، مارا کسے برا بلا گوشی۔ تو لہذا منی میسجا تمام منی ذکری جماعت کو مردمان فارورڈ بکنے۔ اور دومی استے کہ اللہ تعالی مارا شما سمجھے اور عقل توفیق بداں۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔